ମିଲିବାକୁ ଯାଉଛି ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାର ତୃତୀୟ ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟ। ଆପଣମାନକେ 5000 ଆଉ ଦେଖ 10,000, 3000 ଟଙ୍କା ତକ୍ ମିଲବା। ତ ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାନେ ଦେଖ, ବାକି ଲୋକେ 15,000 ଆଉ 10,000 ମିଲବା। ଆଉ ଦେଖ, ଆପଣମାନେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଯେନ୍ ବି ଯୋଜନାରେ ଆପଣମାନେ ଅନଲାଇନ କରିଛନ୍ ବେଲେ ଦେଖ, ଇ ମାସେ PM କିଷାନ ଯୋଜନାର ଟଙ୍କା ବି ଆସବାର ଅଛେ ଆଉ ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନା ବି ଆସବାର ଅଛେ, ଆଉ ଆଗକେ ଦେଖ, CM କିଷାନ ଟଙ୍କା ବି ଆସବା। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖ, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହଉ କି ଷ୍ଟେଟ୍ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଯେନ୍ ବି ଆପଣମାନେ ଆପ୍ଲାଏ କରିଛନ୍ ବେଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ଦେଖ, ଡକୁମେଣ୍ଟକେ ଆପଣମାନେ ସବୁ ଠିକଠାକ କରି ରଖବାର କଥା ଆଉ DBT କେ ଆକ୍ଟିଭ କରି କରି ରଖିଥିଲେ ସବୁ ଟଙ୍କାଟା ପାଇପାରବେ। ଏବେ ଦେଖ, PM କିଷାନ ଯୋଜନାର ଟଙ୍କା ଆସବା ଆଉ ଇ ମାସେ ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାର ଟଙ୍କା ବି ଆସବା। ହେଟା ପାଇବେ 5000 ହେଲେ ଆଉ ଇତିଟା 2000, ଆପଣମାନକେ ଦେଖ, 7000 ଟଙ୍କା ହେନ୍ତି ବି ହେଇଯାଉଛେ। ଆଉ ଆଗକେ ପାଇବେ 3000, ଇ 2000 ଟଙ୍କା ଯେନ୍ଟା କି CM କିଷାନ ଯୋଜନାର ବେଲେ ଆପଣମାନକେ ଦେଖ, ବରଷକେ ଆପଣମାନକେ 15-20 ହଜାର ଟଙ୍କା ତ ନିହାତି ଭାବରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଆପଣମାନକେ ସହଯୋଗ କରୁଛେ। ତ ହେଥିଲାଗି ଆପଣମାନେ ନିଜର ପାସବୁକଟାକେ ନିହାତି ଭାବରେ ଦେଖ, ଭଲ୍ ଭାବରେ ଚଲେଇଥିବେ ବେଲେ ଆଉ DBT କେ ଆକ୍ଟିଭ କରି ଆପଣମାନେ ୟୁଜ୍ କରିଥିବେ ବେଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଆପଣମାନକେ ସବୁବେଲେ ଟଙ୍କା ପଡ଼ଲା ବେଲେ ଫଟ୍ ଫାଟ୍ ଫଟ୍ ଫାଟ୍ ଟଙ୍କାଟା ପଡ଼ିଯିବା। ଆପଣମାନକେ ଦେଖ, ପ୍ରୋବ୍ଲେମଟା ନି ହେ। ହେଥିଲାଗି ଆମେ କହେସୁଁ, ଆମର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ବେଲେ ଆପଣମାନକେ କେନ୍ସି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନି ହେ। ଯେନ୍ଟା କି ଦେଖ, ରାକ୍ଷୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଅଗଷ୍ଟ ମାସ 9 ତାରିଖ ଦିନେ ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାର ଟଙ୍କା ଆସବା। ତ ଆପଣମାନଙ୍କର ବ୍ୟାଙ୍କ ଖାତାକେ ନିହାତି ଭାବରେ ସବୁ ଠିକଠାକ କରି କରି ରଖିଥାଅ। ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାରେ ବହୁତ ସାରା ଲୋକ୍ ଟଙ୍କା ନାଇଁ ପାଇବାର୍, ଯେନ୍ଟା କି ଫାଷ୍ଟନୁ ବି ଅନଲାଇନ କରିଛନ୍ ବେଲେ। ଆଉ ଦେଖ, ଏବେ ଆଉ ଗୁଟେ ସୁଯୋଗ ଆସୁଛେ, ଆପଣମାନକେ 9 ତାରିଖ ଦିନେ ଟଙ୍କା ମିଲବା ଦେଖ, ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାର, ଯେନ୍ଟା କି ରାକ୍ଷୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଦିନେ। ତ ବହୁତ ସାରା ଲୋକ୍ ଦେଖ, ଅନଲାଇନ କଲା ଦିନୁ ଟଙ୍କା ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ବେଲେ ଯଦି ସେମାନଙ୍କର ଯଦି ଆପ୍ଲିକେସନ ଦେଖ, ଏବେ ଏପ୍ରୁଭ ହେଇଛେ ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର e-KYC ଟା କମ୍ପ୍ଲିଟ ହେଇଛେ ବେଲେ ଦେଖ, ସେମାନକେ ମିଲବା 15,000 ଟଙ୍କା। ଆଉ ଦେଖ, ସେମାନକେ କାଣା କରବାକେ ପଡ଼ବା? DBT ଟା ଆକ୍ଟିଭ ନି ରହିଥିଲେ ଦେଖ, ପେମେଣ୍ଟ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କଲା ଦିନେ ଆପଣମାନଙ୍କର ପାଖେ ଦେଖ, ପେମେଣ୍ଟଟା ନି ଆସେ, ଆଉ ଗୁଟେ ଥର ରିଜେକ୍ଟ ହେବା। ତ ଆମେ ବାରମ୍ବାର କହୁଛୁଁ ଯେ DBT ଟା ନିହାତି ଭାବରେ ଆପଣମାନେ ଆକ୍ଟିଭ କରି କରି ରହିଥାଉନ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ଦେଖ, ଆପ୍ଲିକେସନ ଯଦି ସେ ରିଜେକ୍ଟ ହେଇଯାଇଛେ ବେଲେ ସେମାନଙ୍କର ବି ଏବେ ବହୁତ ସାରା ଲୋକ୍ ଏପ୍ରୁଭ ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ବି ନି ହେବା ବେଲେ ଦେଖ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫିସରମାନେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଘରକେ ଆସବେ ଆଉ ଗୁଟେ ଥର ଆପଣମାନକେ ରିଭ୍ୟୁ କରାଯିବା। ଆମେ ଯେନ୍ଟା କି କହିଥିଲୁ ବେଲେ ରିଆପ୍ଲାଏ କରି କରି ଆପଣମାନକେ ଦେଖ, ଯେନ୍ମାନେ ବି ଗରିବ ଲୋକ୍ ଅଛନ୍ ବେଲେ ସେମାନକେ ଦେଖ, ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାରେ ଆପଣମାନକେ ନିହାତି ଭାବରେ ଟଙ୍କା ମିଲବା। ତ ଅଗଷ୍ଟ ମାସ 9 ତାରିଖ ଦିନେ, ରାକ୍ଷୀ ବନ୍ଧନ ଦିନେ ଦେଖ, ଆପଣମାନକେ ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାର ଅଧା ଲୋକକେ ମିଲବା 15,000 ଆଉ ଅଧା ଲୋକକେ 10 ଆଉ 5000 ଟଙ୍କା। ତ ତିନ୍ ପ୍ରକାର ଇ ପାସନେ ଟଙ୍କା ମିଲବା। ତ ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ଯେସେ ଗୁଟେ ବି ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟ ନି ପଡ଼ିଛେ ଥିବା ବେଲେ ସେମାନେ 15,000 ପାଇବେ। ଆଉ ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ବି ଗୁଟେ ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟ ପଡ଼ି ସାରଲା ପରେ ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ବି ଅଟକି ଯାଇଥିଲା ବେଲେ ସେମାନେ ଦେଖ, 10,000 ଟଙ୍କା ତ ପାଇପାରବେ। ତ ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାର ଆପଣମାନକେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଡକୁମେଣ୍ଟଟା ବି ରିଜେକ୍ଟ, ଆପଣମାନଙ୍କର ବ୍ୟାଙ୍କରେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଅଛେ ବେଲେ ସବୁକେ ଠିକ୍ କରି କରି ରଖିଥାଅ। ସମସ୍ତଙ୍କର ପାଖେ ଏବେ ବି ଟାଇମ୍ ଅଛେ, ନିଜର ପାସବୁକକେ ଦେଖ, ଚେକ୍ କରି କରି ସବୁ e-KYC ଆଉ DBT ଟା ଲିଙ୍କ କରି କରି ରଖନ୍। ଆଉ ବାର ବାର କରି ଆପଣମାନକେ ଦେଖ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟଟା ଯଦି ସେ ରିଜେକ୍ଟ କଲା ବେଲେ ତାପରେ ଆଉ ଟଙ୍କା ନି ଦିଏ। ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ଏପ୍ରୁଭ ହେଇଛେ ଆଉ ଦେଖ, ଏବେ ବି DBT ଟା ଲିଙ୍କ ନି ନା ବେଲେ ସେମାନକେ ଟଙ୍କା ନି ମିଲେ। କେଁ କାଜି ବେଲେ ଦେଖ, ଆପଣମାନକେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଇଟା ହେଲା ଦେଖ, ବରଷକେ ଦୁଇ ଥର ମିଲସି ବେଲେ ଆଉ ଗୁଟେ ଇନଷ୍ଟଲମେଣ୍ଟ ଆସବା ତକେ ଆପଣମାନକେ ବହୁତ ଡେରି ହେଇଯାଇଥିବା। ତ ସେଥିଲାଗି ସବୁ ଆପଣମାନଙ୍କର ଡକୁମେଣ୍ଟଟାକେ ରେଡ଼ି କରିଥିଲେ ବେଲେ ନିହାତି ଭାବରେ ଆପଣମାନେ ଅଗଷ୍ଟ ମାସ 9 ତାରିଖନେ ଟଙ୍କାଟା ପାଇପାରବେ। ଆଉ ଯେନ୍ମାନଙ୍କର ବି ରିଜେକ୍ଟ ହେଇଛେ ବେଲେ ସେମାନକେ ଦେଖ, ଟେନସନ୍ ନେବାର୍ ନି ନା, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟଟା ଆଉ ଗୁଟେ ଥର ରିଭ୍ୟୁ କରାଯାଇଛେ। ଆମେ ଆଉ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓନେ କହିଥିଲୁ ଯେ ସେଟାକେ ରିଭ୍ୟୁ କରାଯାଇଛେ ଆଉ ସେଟା ଯେନ୍ଟା ବି ଅଟୋମେଟିକ୍ ସଲ୍ଭ ହେବା। ଆଉ ଅଟୋମେଟିକ୍ ସଲ୍ଭ ନେଇ ହେଲା ବେଲେ ଦେଖ, ଆପଣମାନକେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଅଫିସରମାନେ ଆସବେ, ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ଦିଦିମାନେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନଙ୍କର ଘରମାନକେ ଆସିକରି ଦେଖ, ସେଟାକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମକେ ସଲ୍ଭ କରବେ, ଯେନ୍ଟା ବି ଆପଣମାନଙ୍କର ରିଜେକ୍ଟ ଆସିଛେ ବେଲେ।